En Sömmerdag an 't Strand un sülvst maakt Ies. Vandaag is en würkelk moi Sömmerdag. De Himmel strahlt so blau un blot en poor witt Wulkjes sünd to sehn. De Sünn schient. Tebbe, sien Bröer Tamme, Hund Fritz un de Ollen van Tebbe un Tamme sünd up de Padd na de Strand. Tebbe un Tamme trecken sük futt hör Baadbüxen an un jumpen in dat Water. Ok Hund Fritz düht mit in dat köle Natt un wackelt blied mit sien Steert. Mama leggt toeerst de Handdoken för hör beid Jungs un sük un Papa torecht. De Ollen maken sük dat unner de Sünnenschierm kommodig. Mama will hör nee Book lesen un Papa maakt eerstmal sien Ogen dicht un kummt futt in Slaap. En halven Stünn later markt he nee, dat sük Tebbe un Tamme mit en Emmer vull Water anslieken. Ehr he sük versücht, hebben se hum dat Water över de Buuk gaten. Wat en Freid för de beid Bröers! Man ok Papa is nee düll. He freit sük, nu ok mit sien Jungs in dat Water to gahn, to swemmen un mit de Ball to spölen, de se mitbrocht hebben. Dorna maken all tosamen en Paus up hör Handdoken, boen en Sandbörg un beogen en Dwarsloper. Nadat ok Mama en poor Runnen swummen is un de Dag langsam to Enn geiht, besluten de veer, dat se nu na Huus fohren un sük to 't Ofsluss van disse fein Sömmerdag noch hör egen Ies to Huus maken willen. Mama hett en Rezept för en Ies mit Herchibeern van Tant Wilma kregen, dat se partu mal utproberen will. Wat för en moi Familienutflucht na de Strand.